Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 11, 2 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simana angni formulani gita ra·baenga. Jemangan na·simang da·alo angni isapko, targetko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni resultko bang·gija niplatna, mijalo de first-o 23 kal·a mo. 23 kal·a, second-ode 58 kal·a mo. Ian na·simana mijalode anga na·simana 2 house-oniko second-ode on·achim. Ian 23 kal·a mo. 23 kal·a, anga na·simana 23-kode on·ja, 24-oni dipet on·achim mo, jemangan mijalo first-ko ra·a uamangde second-niko first-o ra·giparangde sana siaignok mo, jebongbo. Da·alna anga na·simana angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atgen. Da·alni house-de Da·alni house-de betako man·ana. 6-ko man·a mo. 6, 0. 6 aro 0-ko man·a. Ending-de, ending-de betako man·ana. 9, 2. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen, jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, da·alni house ending-oniko tarie kal·na de na·simana mingchigni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 60, 06 dake kal·bo mo. 29, 92, 09, 90, 62, 26, 69, 96, 02, 20 mo. Na·simana iano mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na sikachim, tarie kal·na gita man·gen mo. Da·alni bako jemangan house ra·na sikachim, na·simang 6 ming 0-ko ra·bo. Ending-de ian na·simangna 9 ming 2-ko on·atenga, jemangan house ra·na sika, na·simang house ra·bo, jemangan ending ra·na sika, ending-ko ra·na gita man·gen mo. Ia house ending-oniko tarie kal·na de na·simana mingchigni guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·ebo mo. De, da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simana ra·baenga mo. Da·alni pial number-ode anga na·simana second-ode betako man·ana. 22, 99, 99, 33, 44, 00, 44. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen mo pial number-o, jemangan ra·na sika. Ripengrang uniko de angni isapni gita ia 99-ko ra·e nibo. Angni isapni gita mo ia 22-ko ra·e nibo mo, jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni bako anga na·simana direct number-koba ra·baenga mo. Da·alni direct number-ode 9 house-oniko select ka·e ra·baenga, 92, 93, 95, 96, 97, iako ra·e nibo mo. De, ripengrang uniko de, jemangan na·simang direct number-oniko ra·na sikode, anga na·simangni isapni gita ong·jaoba anga an·tangni isapniko on·atenga. Ia 92-ko ra·e nibo. Ia 96-ko ra·e nibo mo, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·ode, jemangan na·simang hit number-ko ra·na sikachim, hit number-ko bon·kame on·atna mo. Da·alni hit number-o de, 2 house-oniko select ka·e ra·baenga, 29, 26, 24, 20, 25. Iako ra·bo mo. Ripengrang uniko de angni isapni gita mo anga na·simangna angni formulani gita on·atenga. Ia 25-ko ra·e nibo. Ia 29-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·alni video de rangsan nisoba sakantikon mitela.